Ambo pio. Di on ko pio. Ijai coa masa bi datuk. Aku bin nien ko. Midan ba kileak gua. Be, tilon a. Ne tilon. Tiwan saleak. Bak niat nu kui, do bi on nyen cemok ko ba. Mungok ne di. Wai ade nyen, wai gero. Bak niat nu kui. Tilon kulo ade pio wai. Nama ne mok sawit. Do ka ong bin nien. Tua magea na. Ya pido jano dio ba gi zatan yo. Weh, si ne ba ne panjang umur ne. Weh, umur. Au, umur. Panjang umur mani ye. Jelak terangan didik mani ye dio. Pamagea ne kileak. Lagap ne ko tak tan. Tawa-tawa ikut Tiwan ne. Salah, Tiwan. Ami ko tawa-tawa. Iyo, tawa-tawa abangnye ya. Lah ya pasti ya aja. Ibu igai ya. Tak, mongke. Ada rumah sawit ye. Lah teh paling pio mak tebas sawit ya. Palang kada kawel lagi. Marba teh wah. Palang. Saya mau ya. Aman. Aman. Ini betul ni sanggup. Iya. Baiklah, aku mau apa nama? Ups. Mau apa nama? Mau apa lah? Mau apa? Cepat deh. Ini lah. Cai coa ni kerja tu ni. Kau dah berhenti ya. Bak harus banyak uku kiat tato kucah. Tato, tato naga. Susah kata tato dah. Tato, nang wai. Itu gua beko wak dia dah tu. Baik. Ya ilah. Ko temajok si sebab majok uku dan nyanyi. Do'o mani o ba. Kau Datuk o dah. Dah ngeri sawit dah. Mai ba durako ngen Datuk dah. Gara-gara kaki Datuk. Nyen seku, durako dah. Kena. Saya ngarang tak Datuk. Gabung uku bae. Tiba tu lagi tato dah. Uku ade tato dah. Kau boleh tinggal. Kau. Kita gabung duai ini. Anak buat kuda ulo. Betul buat ni hai ni orang ni. Mana? Tempat itu. Ya ada. Eh, Tiwan. Nyai tensam lel berak majok ko mak sawit. Kene gi pio mak sawit ute. Cebot. Oh, kuat. Betul ni mana ni. Jangan lagi lah. Usi ulak dio, Wan. Jaga ulak usi bae tio. Kalau cak jajau saya lah mak sawit ya kan. Dia sapi video yo. Bor, bor ba merendah, kawan. Nah, salah meh hormat, kawan. Hormat, kawan. Hormat, kawan, tangan. Gero itu itu ginotan. Gero nah. Bak majok mak sawit sepak dio coa. Kadang ni mak sawit ya cak usi bae dio. Kau nunyi nu kesi do. Jaga dia lah maklum. Ai kat long ipet long puluh yo sawit. Itu Datuk. Mano yo ba bi do'o. Bi do'o jijai gabung uku. Uku boh, ya nung tato kucah. Mana buat ni kau? Alau. Cak si lau, cak si boh kau bertai. Boh. Gajai ku bin lei na. Kesi gajai kesi. Nei gajai ku bin lei, uku bin gajai na. Ro dia terjajah. Betul, terjajah. Ni kita majok dia si mitung Datuk. Boh, jer itu ya. Cak ayo we cak. Udah bodoh nu ku manor pio. Ijai dah. Si bagiak duai bae. Kita coba dengan Datuk. Coa dengan Datuk. Cak bagiak duai. Ah, mileak bagiak duai. Suang, di kilo suang. Dah di kilo suang, coa lak kilo bagiak duai. Dah pagi ya ni kau tu setia bang apa? Tahu bang. Apa? Ben itu. Oh, ijai dah ya. Ijai. Apa? Rakot dalam. Tak kau di tu uku ba bang. Liak ba, Wan. Ni tong Datuk. Si maksud ne cajacau. Tau ne lak serpak kan. Yo ba cubo yo dah. Majok tun luyen. Cubo serpak nano. Yo ba nito ba. Tapi dah sendiri pagi ya ami ko mito igai. Eh, pokok ne deh. Pokok ne ko mito. Nasi cer bae. Mito ne kelak. Contoh ge uleak, uleak panen weh. Cubo lah uleak-uleak yo. Boh cerita kakean ah. Cubo lah bai boh. Uku menea de. Itu caro ku akuak de. Tong ni, oi, masih ade Datuk. Woi. Ulak dulu ya, bro. Ya ulak, oke. Woi, ade tun o tigo boh. Lok ko mitong Datuk, ca. Lok, ade tun maling sawit yo. Bi mak ko madeak uku ko mitong. Lok madeak Datuk. Datuk dong nyakua no unu dio. Awak. What is that? Nyakua makua. Lok. Ijai, paman dak uku. Roh. Kalau kelak ah. Matei ko. Bi ngasai. Bi ngasai no bidah. Ini mana ni tu? Kalau ada buat preman. Paling sampai palang kumu. Yo, Bos, dari Datuk yo. Au, ku cubo mulai ne. Lah, Bos, mulo ku yo. Au. Ku cubo kedulu yo. Woi, baru ku mau, woi. Ko kawak ne. Woi, kalau ku teh nyali. Wah, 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 wah. Ade bidadari. Oke, nuku dah. Tui, sawit yo. Bidadari. Gero, dio bidadari, oi. Ikuti wan. Bidadari, madeak ngerti wan kileak. Betul dah. Jangke. Lah, mana sih, Ke? Ade bidadari. Lah, gero betul bidadari yo. Dio pasti ne bidadari o buat. Do o sawit o sengeng. Ui. Ike, manai ike payah weh temio dio. Cuatak kuah. Orang belek tah. Belek. Cuak tah, ade pio dah. Belek Datuk mio beda. Buka muka wah sana. Wede, Datuk ah. Keluka ah Datuk dio. O bi tuai pegang kerjo. Cubo magea ni ba. Woi, Tuk, Tuk, tun maling sawit kumu. Woi, bayo, Tuk. Tuk, tun maling sawit kumu. Eke anu gede. Woi, Tuk, tun maling sawit kumu. Gian. Tun maling sawit kumu. Beti uku mumu yo. Mumu be. Woi, Tuk. Ko nak tiu ko, Tuk. Tun maling sawit kumu. Wah. Dengan si. Woi, tigo. Tuan binai yang melatau uku. Abi petukang anu. Woi, coa uku nampak, Tuk. Ino, ino. Tengen si maling o? Woi, nano, Tuk. Ah, bekene. Nano, Tuk, ku minang si dong kene. Gian ade nu. Nano, Tuk, ku minang si dong kene. Bekene. Bekene. Ino ah. Bekene. Oh, ino. Ade tun melapor ngen uku, Cok, ade depau. Bi awei tun bobok kemau ku da. Raso awei ku mano. Oh, betul. Tapi cubo depau. Tiga biso ne uku ade. Oh. Terus coa ku makai sawit tun o. Biso nyabai ku depau. Pade tun melatau ku yo. Oi. Rai, uku mau kileak. Mana temai ponok? Bi sudo kerjo ku yo. Ba ko belek kileak. Belek kileak. Oh, uku belek be kuah. Uku cerito Datuk ku dio. Si manyo ngurus sawit Datuk dio, sawit ne. Udi siap kerjo ngen Datuk, Ucok? Siap, Bos. Peraturan ngen Datuk wak teret. Cak masuk liwet jam 7 ah. Cot kepalo udi weh. Teret amek dah. Ku tanye, udi siap nien kan? Siap, Bos. Udi siap kulo mafe ya nadi. Cak pertanyaan je jako nadi. Ade, Bos. Si, kadeak ba? Dong idup yo. Uku nak kopi tetap ba. Kopi. Au. Dau nak umeak o. Ade gal morong yo. Banyak kan. De luyen sa. Alat-alat o lengkap. Ade de yong. Dau nak umeak dah. Lihat tami yang gitu kan, nami cagen dite. Coba pertanyaan udi yo. Au. Ba dah, men mulai tekerjo dah. Peraturan ne tinget kan? Inget. Ya dah. Pada ragam coba. Siklau, baju kolor. Wah, tempat deh. Ganon. Ku basar yo. Mbak udi mama. Ba dah. Biar saja kata saya.